कहाँ सुबेरे सुबेरे अरे पैदल भाई, जात अहा? का कीन जाए, अब भाई पैदल चलेन के परे। गोड़ हाथ आए तो। तो कौनी पधार्या? अरे खेते पाती, राशन ओसन का कि जात। का बा? खेते पाती जात अहा राशन का, और कहत अहा खेते पाती जात अहा। खेते जब तहार का वाला खेतिया उतिया दूरिया है। अब भाई खेते जाबे कि राशन ले जाबे? अबे तो राशन ले जाते फिर हैं। काहे खेते के नाम लिहा? चला ठीक है। हैं? अब वइसे लौटब तो। अच्छा, ई बतावा, केहू कहत रहा पहले जूता में तेल लगावा जात रहा यार, सही है? हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा। लगावा जात रहा पनही में। पनही में? हाँ, चमड़ा की। हाँ। कैसा तेलवा रहत रहा? नीमी के। अच्छा। हाँ। नीमी के तेल पनही में लगावा जात रहा? पहने रहा कबो? मोटी में लगावा जात रहा, हाँ। कबो पहने रहा हो जूतवा? हाँ, पहिरा गा रहा, हाँ। पहिरा गा रहा, हाँ, कि हाँ, पहिरे रहा ना? पहिरे, हाँ, पहिरे। पहिरे रहे हैं। हाँ, तेल लगाए रहा? हाँ। अच्छा। तेल लगाओ, पहिरा रहा, हाँ। अब काहे नाहीं पहनते? अब मिलबे नाहीं करत, का पहिरी? अब न मोटी नहीं अहइ, न कुछ अहइ, तो का पहिरी? का पहिरत है? अभी है, दे, पहिरी थे जूता वूता और का पहिरी थे? फाइबर के चप्पल उप्पल। हाँ। हाँ। ई अंगोछा यार तोहार बहुत टापो टन्ना लागत है, कहाँ से मंगाया? अमेरिका से का? 5 साल तो बा। अमेरिका से मंगाया का? हाँ? तिवारी जी बतावा तो नाहीं। होई गया यार। अरे यार, नाहीं, कहाँ से मंगाया है का? देखा, मंगाया है अहमदाबाद से। अहमदाबाद से। गाड़ी से मंगाया है कि अइसने आइ गया? नाहीं। नाहीं, वइसने आइ गया है। अच्छा। आदमी से आए। आदमी से आए है? हाँ। अहमदाबाद का अंगोछा। हाँ। तो ई जैकेटो मंगाया होगा कहूँ दूसरे देश से। हाँ, हाँ, हाँ। कौने देश से मंगाया? अरे, ये कानपुर से मंगावा। कानपुर? केहू लावे का रहा कि अपने लाया है? अपने आइ गया है, लावे का रहा रे। अच्छा। पैसो नहीं लाग। पैसो नहीं लाग? 800 रुपया सन 82 में पाए। सन 82 के आई चलती है वो तो। और का? सन 82 का है। सन 82। सन 82 से एका पहिनत है। ये यार। तुम्हें दोनों मजाक नहीं ना, सन 82 पहिना था। 18 और 22, कै साल होइ गया? अरे 22। 18, 10, 28। सन 82 हो गया। अच्छा। 800 रुपया का मिला रहा था, 800 रुपया। अरे यार। हाँ, ठंडी छत्तीस सौ चौंतीस के करीब। अब तो ये तो होए 5-6 हजार के। ले रहे आप? हम नहीं ले। हाँ, पाए रहे। अरे यार। जैसे तू है खरीद दे, हाँ, पैसा वाले रहे, खरीद दे। अच्छा। हाँ। धन्य तिवारी, ई झोला कहाँ से लाया है? झोला घर ही क तैयार। हम कही यहू बनारस। चला, ठीक है। और ठीक है? हाँ। जा राशन के दुकान पर नहीं जाओ ना। पैंटो तो वर्दी लागे। राशन वाला उठे कैसे हो? साइकिल उठे मूड़े मूड़े। वर्दी कहाँ पर? ये मुड़वा पर रखते हैं। अच्छा। ये तो भाई, ये तो वर्दी नहीं है। वर्दी पहले पुलिस में रखे थे। हाँ, वर्दी है। अच्छा, तिवारी जी, जय श्री राम। जय। नमस्कार। चला।